सैया लगावे झाड़ू ई पोछा, हम तो बनाई रील हो। सैया लगावे झाड़ू पोछा, हम तो बनाई रील हो। पतोहिया, ए पतोहिया, कहाँ ही रे पतोहिया? ये कुल पता नाई कहाँ चली जात हिन, जब हेरे लागो तो कौनो पतोहिया नजर नाई होती है। यह खड़ी ही लागत है। ए पतोहिया, का कहती रे? का हुवे अम्मा, हम्मै गोहरावत हियो? या यही तो हन। अरे खड़ी होइके रील बनावत हन अम्मा, बताओ का बात है? अरे पतोहिया, तोरे सबका तो कुछ काम है नाई, देखत हो खेती बाड़ी के काम आवा जात है। अब तोरे सब लइके मोबाइल दिन भर बतुआत ही, रील बनावत ही, और तोरे सबका कौनो काम नाई है। अरे बड़की पतोहिया कहाँ गए? हेर के लाओ का तो, गेहुआ काटे चलेक है कि नाई काटे चलेक है? अब सबके गेहूँ कटे लाग, हमरे सबका ऐसे पड़ा रही। नाई अम्मा, चला जाई काटे, गोहराई लाइत है। हाँ ठीक है, ठीक है, जल्दी से गोहराई लाओ तो हम बैठित है। बड़की जिज्जी, हे बड़की जिज्जी, का करत हो? अरे इधरिया आओ। अरे का भै रे छोटकी, का भै? अरे बड़की जिज्जी, अम्मा गोहरावत हिन कब्बे नाई से, तो है कहिन जाओ बुलाए लाओ, कहिन गेहूँ वहूँ कटी कि नाई कटी, सबके गेहूँ कटा जात है, हमें सबके पड़ा है, केहू कटहिन वाला नाई है, नाई जोड़े में चली काट पीट ले, सिर जुठे। अरे छोटकी, ते तो जनते ही एतना गर्मी होत है, और गर्मी में काटे जावा जाई, जौन सब मेकअप सेकअप है सब बेकार होइ जाई, हमें सब करिया होइ जावा जाई, हम सब गर्मी में तो हमरे बस के नाई है। वहे तो हमहू सोचे रहन जिज्जी। चलो देखित है। काव कहत हो अम्मा, काव कहत हो? अरे पतोहिया, यहै कहत रहन कि गोहूँ वोहूँ चल के काटो वाटो, अब सिर जुठे ताकि नाई बारिश वारिश होइ जाए तो कुल होइ जाए बेकार, सबके गोहूँ कटा जात है, हमें सबके पिछड़ा है। अरे अम्मा, कैसे बात करत हो रे, हम सब कौने खत्ती हन, काटा काहे न जाई रे, सब लावा जाई। लेकिन अम्मा, गर्मियाँ बहुत होत है, मना नाई करत है जाए काटे का, कौन मेर काटा जाए? अरे गर्मियाँ तो होइए है पतोह, लेकिन अब खाना पानी थोड़ी बंद कर दिया जाई। अब 4 दिन के कटिया है, चल के काट पीट लियो, सिर जुठे घर में आ जाए अनाज, ओकरे बाद फिर घर में तो रहेक है। तो तोरे सब तो आई गयो, मझिला नाई देखानी, अबहीं कहाँ रह गई? उन्हों का बुलाई लाओ, कह दो चलो सब काटो। हे अम्मा, मझिला दीदी कहत रही कि हम काटे नाई जाब, कहत रही हम मेकअप कराए का आने, हमार मेकअप होइ जाए कुल खराब। यही नाता वह जाए नाई काटे, वहाँ काटे। देख लियो भैया, हमरे पतोहन में एतना एकता है कि एक दूसरे के बात सब जानत हैं। बहुत बढ़िया हमारे तीनों पतोह हैं। तोरे सब पहले जानी बैठी रहती हो, के जाई, के नाई जाई, के खाना खाई, के नाई खाई, के काव कराए है, काव नाई कराए है। हाँ अम्मा, सही कहत रहे, कहत रहे कि हम नाई जाबे, मेकअप कराए हन, हमार मेकअप होइ जाए कुल खराब, जेका जाए के जे जाओ। अरे पतोहू, मेकअप थोड़ी खराब होइ जाई, मुँह मा कपड़ा बांध लिए, अरे बाद में जैसे 4 दिन के कटई है तो कटी है ना, तो फिर कहाँ से आई अनाज? ओकरे बाद तो घर ही रहेक है, घर मा रहे, बतवाएं, रील बनावें, और का करेक है, बनावें खाएं। वह तो हम क्या हम। पतोहिया, तो ई बताओ, झिनकू बप्पा कहाँ चला गए? झिनकू बप्पा का बुलाए लाओ, कहाँ गए? ओए, ई कलुआ कहाँ घूमत है? अरे अम्मा, झिनकू बप्पा गए थे उनके दमावे खेतवा, उनके का नाम है, अरे सुखे भैया वाला खेतवा गए थे दमावे गहुआ। और कलुओ गए हुई, वहीं आगे पीछे कहूँ लाग हुई, पूरी उरी पकड़ावत हुई, अउते हुइहैं। रात भर सैया हमर बढ़े temperature, रात भर सैया हमर बढ़े temperature, तू धरावेला थ्रेसर, तू धरावेला थ्रेसर। या कलुआ तो आई गए, अभी एक बड़के पप्पा नाई आए। अबे बड़की अम्मा, का भै? कहाँ गए रे कलुआ तोर बड़के पप्पा? अरे कटाई वटाई शुरू हुई कि नाई हुई? गोराम में। बड़के पप्पा गए रहे दमावे वैसे, और वैसे सुखे काका खेतवा मा, वैसे चला गए गहुआ खेतवा मा। कहिन हम चलित है, और तू दाना पानी लेके आओ, अपने चाची का, अम्मा का बुलाई लेके आओ, वो खेते में पहुँचा है। देखियो बड़का और छोटका लड़का हमारा कितना बढ़िया है, खेत में पहुँचा है, केहू का गोरन नाई है। अब तो सब जाओ, दाना पानी उसे लिया जाओ, इसे जाओ कटाओ। 2 दिन कि 3 कटाई हो, कटाई वटाई एकदम रेडी कर दियो। फिर बाद दाएं वाएं के सब ला रखो घर में, ओकरे बाद आराम से बैठ तू नहीं का करेक है, बनाओ खाओ अपन पकौड़ी जलेबी जौन होइ सके कुल मेर मेर के बनाओ खाओ, मस्त रहो। चल ले छोटकी, चल जल्दी जल्दी कटवा ले जाए, अम्मा सही कहथिन। 4 दिन के कटाई है, ओकरे बाद दखिनहा बुला ले जाए, नहीं अगर वही ना चले तो कह दे जाए खाना पानी बनाओ, हम सब चलित है बिजनी, और बड़को गबे के है, कल्लो के ले चलित है, झिनको बुला ली, अब जल्दी जल्दी होइ जाई तो और बढ़िया रही। तो बहनी लोग, गेहूँ के कटाई चालू होइ गा है और सब बहनी मेकअप का ना डराओ। 4 दिन के कटाई है, काट बीन के रख लियो घर में, क्योंकि वही खाए पिएक है, वो ना रही तो फिर मेकअप कामे ना आई। और ये वीडियो हमार कैसा लाग, अच्छा लाग तो लाइक कमेंट करके चैनल का सब्सक्राइब कर लियो, शेयर जरूर करो।